q'orik chi riij eh naqacholem wach i b'anaj pan rujumehq'iil xa yu'naak. Re' wili inq'orik chi riij jeno'q b'anooj k'ahchi' rub'anjiik chi jumehq'iil eh ki'ib' wach ruwii' inq'orjik. Qatijej chi peet i ruwii' i b'anaj wili: k'ahchi' kiin, k'ahchi' kaat, k'ahchi', k'ahchi' kooj, k'ahchi' kaat taq, k'ahchi' keeb'. Yu'naak qilow ki'ib' ixib' oq rehtalil ruuk' rukojariik taqe b'anaj: b'ehik eh okrik. Qakamaneej wach i peet ehtalil: b'ehik. K'ahchi' kiin chi b'ehik, k'ahchi' kaat chi b'ehik, k'ahchi' chi b'ehik, k'ahchi' kooj chi b'ehik, k'ahchi' kaat taq chi b'ehik, k'ahchi' keeb' chi b'ehik. Re' wili i peet ruwii' rukojariik. Yu'naak naqilom i rukab' ruwii' rukojariik: k'ahchi' nub'ehiik ruuk' nukamaj, k'ahchi' ab'ehiik ruuk' akamaj, k'ahchi' rub'ehiik ruuk' rukamaj, k'ahchi' qab'ehiik ruuk' qakamaj, k'ahchi' ab'ehiik taq ruuk' akamaj, k'ahchi' kib'ehiik ruuk' kikamaj. Yu'naak qakamaneej wach i rukab' ehtalil: okrik. K'ahchi' kiin chi okrik, k'ahchi' kaat chi okrik, k'ahchi' chi okrik, k'ahchi' kooj chi okrik, k'ahchi' kaat taq chi okrik, k'ahchi' keeb' chi okrik. Yu'naak naqilom i rukab' ruwii' rukojariik: k'ahchi' wokriik, k'ahchi' awokriik, k'ahchi' rokriik, k'ahchi' qokriik, k'ahchi' awokriik taq, k'ahchi' kokriik. Qatijej taq tz'ihb' eh ilhujinik pan Poqomchi' q'orb'al. Qojq'oroq pan Poqomchi'.